Hello, Mising réngam, nolum appíng kumpasudung. Supag réngamang o, Dibrugarh Panoi pod sudung. Ngoluk Mohesh Doley baboiké okum sudung. Sé réngamang, ngoluk baboi bí. Sadungi baboi? Sadung. Asinang saglígla léta pura bím mane silo asinang ola tani bí sila. Dék asinang ola saglígla lédu. Oroka ngosin supag bím asinangko ajoko saglígko pomna madu. Jibonor government sakori dokké silo obosor hoise. Odok légapé ngo, kangkanopé bí ésang abíla silo, sakori kaldé méngabíla obosor lanam légangé ngo bím asinangko saglíg. Nodé so baboi bí sémpé sangabíl dung langka, orokké aru turiyar langka émna ngok asin arabok ayangko saglíg baboi. Thank you, thank you. Orokké déko tani gígum sudung édém sin ajoko langkanyé. Ngolu video sém skip map katíl dubíla. Kanam tínam in soli dubo. O, Jun mami. Videoko né tanam. Okon video. Lau. Nai. Okon video party so. Retire party ase ei. Sagoli adin. Party émné mulot apore hudok solei dakbong ei. Orokké ngoluk nanai bí émpé kangkan dakbong, orokké aru kangkan dak siyum. Baboi bí je obosor kangi. Malabong obosor kabo nai. Kabo ma. Asin sé silo maipé ima puru. Karon ei kangkanopé iman bosore ngo kami sei. Government no agerém gera pa kangkanopé sangadol guleno takung aipé ima puru. Aru kapunga mupa koila mapola akona akonapé ajana dulu ngok mosulapé. Apina goko dola émna ngo pa koila do bolu. Aipé ima popo nama. Ngolusin édémpé mapolígla supag mane nomnang baboi ma asinang ola édémpé mane dekha eta diboloi ahilu aru. Ei. Kelairu mapola. Apuna apuna kaibégla aru mapola. Déko déko kédo. Asinang onam aga apuna. Sadung sir. Sadung. No video idung ne? Video idung. Namaskar, apuna sangat polu lang kai. Oke, saya ngoluk baboi bí silo obosor kang émna sémpé. Ludung bí ngoluk, abuné opelopé. Dipakpé guest nagori bím, ngolu swagotom jonaisu. Orokké sopé ngolu bím borik su. Ngolu abuya né, ngolu. No, Abin. Abu né Dipak. Punta wala? Madam na. Dujon dagné. Punta wala? Anisu dujon. Aru ngolu anisu gangela bí asalan pola, mapo manganna dute kamnang ngolu luna kunama kumbe. Aira, aira, thank you. Mapo kandop luto, nolusin. Okokkom pa, adu okokkom pa man. Donam tínam. Retire. Hello. Orokké, bím okkom na luyen nolu silo obosor longé so, baboi Mohesh kolopé. Bík sakori kaldo jene kabaila dung adi. Édémík supag obosor, okkoy do sin ailang duduk, dulang kamnang ngolu. Jadu lamkupéna ida duduk. Hello. Ke belum ngoluk mesaki olok kaki bísin, party ém dol dung. Kaki itu lo purun do. O, sura pakka bong gípul dung. Donam tínam kérap kudé. Aila dung, o, pal dung, apiném si supag dodu bong. Nong, ongom dopong ka, abun magbosok retire party kapé kabidun? Bí retire party sém aipé sinde dugdagom bíké omoy houk party obosor hol. Bí silai. Hukh hantire thakok. Lorem duty gírakom supag gíbe kumabong, émpé rakom. Kumabong na. Remuk guru émna méla bí hukh hantipé dupé lagé. Orokké supag o sagoli adiném dol dung. Adin sé. Sagoli adin bidun nai. Sagoli adin bidun. O, o. Ongom sin bikang ol ongom dongab tobo. Aidag baru. Broiler adiném sin bikang ol dongab tobo. Pura special khana aru. Special khana bo. Supag o apin nok dobo dung. Apo din ako. Sémpin ngol tíngka. Party émna ako soledak bodai. মহেশ ké অৱসৰৰ দিনত ngolu এইবিলাক সব ফূৰ্তিও কৰিছোঁ। Hello. যাতে তেওঁ অৱসৰ হ'লেও ভৱিষ্যতে médír mésol dupé lagima. Duty gímang émna bíkké asin médíra dupé lagima. এইটোৱে শুভকামনা কৰিলোঁ মই। Aira, aira. Aipé, তাৰপৰা aranpé lubito. Odokké nolukké. Paru bongi. Paru, paru. Nok. একদম kangkané. Abun kakeké অৱসৰ so nosin okoi luyené. Ma kakeké iya bí যুদ্ধ জয় la gíkunampé malik danna. Sémpé যে sanga biyola kangkanpé. এটা চাকৰি panamdé যিমান কঠিন, ilenna gíkunamdé তাতকৈ বেছি কঠিন। কিন্তু édém যে ilenna kangkanpé gídakkuna, যুদ্ধ জয় হৈ অহাৰ নিচিনা লাগিছে ngom. গতিকে aipé mépodung. Édé kíla sémpé goglígla tatbék pula kangkan mépol gídung. পাৰ্টি ফূৰ্তি la এনজয় কৰিছোঁ আৰু। ঠিক আছে। Topo tupo to বাৰু। Aipé mépopénamé. Odokké séngolok mumbu nyai bí, baboiké otar bur male sin gupul dung. Odokké nokké médun asindé. Nok abun bírosok silo অৱসৰ। অৱসৰ ngok asin mété, ngok ai mété, ngok ai kanu asin na. Hello. Kaiyé bí leke kampé imapola ফূৰ্তি la officeko gíye, moinudak tensiondé. Okum na duyém tensiondé oinudak. Angudak, angudak. Angudak. এই গতিকে bí okum sé dudok kudok কিবা টেনচন আহে। Mépo sak pokok léngga. Amnam, namko kadun na. Kadun. Jati iyo kam nahi masuk sa médun ai. Aila. Pasang adul do mo nai হিচাপে, জীয়ৰী হিচাপে géla. Aipé. Aira. Mumbu nyai bí bík asindo iko lubito. Odokké supak aro ngo léngkan tul duye. Nolu apongé katul dulang, tattíl dubilang. Video sém skip mapé. Baboi mé asinang ola, asin ayangém séglík dung. Gílang gíla supak. Gíkumsudung réngamé. Érangké ta. Asinang ola gíngamna apíngé asin ayangém séglíkam dung. Na পুৰা বিলনীয়া bildung. এই, পুৰা ব্যস্ত হৈ আছে। Kangkan holdung érangké tani. Ngom sin tubi tubong réngamé. Kok question dék, jar jar ém tubbi létu. Dolukko konya? Dapodun, abinoi dé. Tapai? Kapé kamidun? মজা dun. Dolukto. Serve হৈছে খাহী মাংস। Odokké serve chicken. Chicken. মুঠতে dongabéi lamang. Gai gai pé adiném diletu. Dodung পুৰা dodung দেই। Kakeké retire so? Baboiké retire party পুৰা মানে স্পেচিয়েল খানা। Sium. Odokké silo baboiké মানে অৱসৰ kang, চাকৰি kang dokké. Été departmentdé? Central Public Work Department. CPWD. Odokkéna silo অৱসৰ। Odokkéna silo অৱসৰ। Édé kíla asin doying ko ajoko. Bulum sin tanmokom néngo supak luposudu. Baboi mé légo অৱসৰ kang. Silo na la. Silo. Silo, silo jawar aja. Silo maga maga. Émkunamé mélo tolo office no বিদায় kani. Office no বিদায়। Tapi silo okumso. Okumso gíkuka? So dula, dola, ফূৰ্তি, ফূৰ্তি। Émkunamé, dulu ta aku nai. Émkunamé nok asindé, মানে, agon kíridé rempé gíkunamé বা বিদায় namé nok asindé. অনুভৱটো কেনেকুৱা হৈছিলে আজি? অনুভৱটো মই একো ফিলিং কৰা নাই বাৰু, কাৰণ একদিন তো এতিয়াতে জানি। মই বোলো আছিলে কষ্ট এনে। পেলাই যি হৈছে, ভালেই হৈছে, ভালে কুশলে মই ৰিটায়াৰমেণ্ট হ'ব পাৰিলোঁ। মানে, অন্য আকৌ ভাবি যে sinyo যিটো যুগ হৈছে, চাকৰি no ingabi সব, ingam মাৰি সব। এতিয়া pinsuma. আকৌ বা ই চিন্তা কৰিব। Ngo ভালে ভালে ngo বুলে তাকো ঈশ্বৰক ধন্যবাদ দিছোঁ। Aipai. Ngolusin édípé aipé mépo líkladung. Ngok ফালৰ পৰাতো aipéi mépodak. কাৰণ no মানে সুস্বাস্থ্যৰে গোটেই চাকৰি কাল dém nok পাৰ হ'ল nok. সুস্বাস্থ্যৰে মানে শেষ কৰি পেলাই silo অৱসৰ লৈছে। Odok légapé ngo tu aipéi mépodak. Édémípé, lodíso মানে tularira সুস্বাস্থ্যৱান na dulangka ngosin luna koloko kumlíkdu. Odokké réngama আৰু মানে, baboi mé kangkinpénam dung nolu, apíngé হয়তো kinmabo পাৰে, baboi bí ngoluk Mising সমাজ sok, aipé মানে kangkinpénam taniko, édémsin ngo baboi mé ajouko luposugéla nolum tatmoye. Baboi bí ngoluk Mising sok baboi. Javelin throw lo ngoluk Mising sok প্ৰথম émna ngo tatduda. Émkunamé ngoluk Mising tani kíri sé apíngé kinmangéi supang, ngo sinné aiyok kinmangéi supang মানে asa sok kindungoku. Émkunamé édémpé মানে no ajoko lubipoté oko sondo no bí édémpé মানে javelin throw dém প্ৰতিযোগিতা do মানে জয়ী la. Okolok bíkan édé doying kíri do ajoko kumité. Réngamé ajoko kin. Onda gume oke do na, 1983 do. 83 do ৰুৰেল স্পৰ্টছ খেলি géla ডিব্ৰুগড় ডিষ্ট্ৰিক্ট হয়। ষ্টেটত গ'লোঁ। অসমৰ হৈ প্ৰথম গৈছোঁ মই জম্মু কাশ্মীৰ। Jammu Kashmir. জম্মু কাশ্মীৰ গ'লোঁ, মানে এনেকুৱা হয় চিটুৱেশ্যন গ'লোঁ, ইমান এটা কেয়াৰ নহয়। ইমান ঠাণ্ডা। অলপ চুদা পিন্ধি আছে কাৰণে। চব বৰফ। ঠাণ্ডা গুমে তাত গৈ হিচাপ কৰিলোঁ। Bolokké gíla, gílangkula, গ'লোঁ বাৰু, একো এটা নহ'ল আৰু। জাষ্ট মই এক্সপিৰিয়েঞ্চটো পালোঁ আৰু। Bolopé no, ataro kané? Ma, bolo, মিচিং এজনে, মিচিং এজন, প্ৰাইভেট নাই। Nipen Sungkrang na? Nipen Sungkrang. এই এতিয়া বৰ্তমান পৃথিৱীত nama bo. Mane nolukké anjingngoni anjing tuan na. Mo guman buin pada. Mo pamal buin pada. Musu namém pada. Odokké gíla gílangkula আকৌ অসম ষ্টেট তো খেলিত। খেলি গ'লে দেখুৱাই বিভিন্ন খেলিলে মানে পুৰস্কাৰ দিলে। আৰু কাকো সকাল দিত। Bolokko gílangkula. Kolkata bulé. Kolikota. Kolkata. Kolkata gíla bolok Bolok Jammu Kashmir bokké direct Gílang. Gílang bolo duto, dupa. Kumsa dupa kakunnai. Ako khel lendak to maje maje. Ako bolo participate kakun nai. Kakun nai. Ako gílangkula, ako Delhibo gíto. Delhibo. Ako gíla. Delhibo sin prize pato baru. Mane gíbotula dubo ngi? Maje maje. Maje maje lentíla gílai yé émla ako gíbo. Khel lendak. Odokko gílangkula, ako kai gíto. Keralako. Keralako gíla. Bolo mane school dia mane, bolo kai nan pangin bolo. Kodo, obo ক্লাছ, ক্লাছ 10ত আছোঁ, 9, 10। Class 9, 10do obo mane porila dudak do. Obo doi obo. Obo doi na. Odokko gíla bolo mane javelin throwত মানে ৰেকৰ্ড কৰিলোঁ আৰু Kerala. Keralabo. Ba. Odokko gílangkula অসম ষ্টেট লেভেল খেলিলা, খেলি গেলা। আৰু তাৰ মাজতে আকৌ মহা মানুহ কৰিলে। মানে অলপ স্বাস্থ্য কিবা এটা হ'ল আৰু। এইটো সময়ত 83তো অসমতে একদম উন্নত ধৰণৰ। ট্ৰেইনত আহিছোঁ, অলপ হুলস্থুল, অলপ উন্নত ধৰণে, অলপ ধৰণে। 83ত এইবিলাক ফুটবল আৰু। হেল্ল'। আকৌ এইবিলাক ডিব্ৰুগড় যেনে তেনে gípíto. চব gípílangkula, চব আকৌ মোক পাৰ হৈ আৰু। অলপ গাড়ী kama. গাড়ী তোমাৰ 83ত ইমান বন্ধ চন্ধ। Dibrugarh sokké লেতেৰি কিন্তু। Dibrugarh sokké? বাপৰে। ধেমালি। 35-40 kilometer. Kangku koka. Supakko mane sombhobe nohoi émna lupai. Kintu odok dindo émpé gílen pai ako. Ei. Amdan na, বাধ্যত পৰি। জিলা চহীন দুকু কাকু পৰা। হুলস্থুল হৈ আছে। হুলস্থুল হ'ল, বন্ধ, এই আছুৰ বন্ধ, কিবা বন্ধ, কাৰফিউ, আকৌ যে বজৰং অপাৰেশ্যন, আমুক তামুক, CRPF, আৰ্মি। মানে ধুমুহা হ'ব না। Édémpé to mane solila dunga. Édémpé solila. Aru bolo neusi মই খেলিতো দেখুৱাই। খেলি গ'লে ৰাতিপুৱা ইণ্টাৰভিউ দিলোঁ। কাৰণ সংসাৰ চলিব লাগিব নহয়। মানে চাকৰিটো pato. Pala জইন কৰিলোঁ আৰু। প্ৰথম শিলচৰত গ'লোঁ। লগৰ সকলো অৱসৰ ল'লোঁ, ভাল পাইছোঁ। Aipang. এই কি নাম, হেৰে ৰাম নাম, হেৰে। Aipai. লাভ ইৰাং না। নিজে অলপ স্বাস্থ্যটো অলপ নিজে কেয়াৰ কৰি আছোঁ আৰু। কেতিয়াবা যোগাসন কৰোঁ, কেতিয়াবা ৱাকিং কৰোঁ। খোৱা বোৱাটো নিজে কণ্ট্ৰল কৰিলেই হ'ল। লোভেই পাপে বিপন্ন কৰে। কিন্তু পাৰোঁ না গুৰুত্ব লাগিব না। Itu no, péra domako, donam déko para. Para. Odo no lubiya bole kau. Isorlo angkang erak soka. No silo doma. Gotike no, donam mo luksan moi. Adiné, ongo mo, apong mo, jar jar luksan. Luksan rai. Kintu no akib doro ram dam. সমাজতে মিলাবই লাগিব। মিলাবই লাগিব। অলপ ন, কপাৰেশ্যন লগত কণ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিলে হ'ল। লোভ কৰিব নালাগে তাৰমানে। চাকৰি যাব, retirement ল'লোঁ। Aipé mépo nama, ngolu sin aipé mépolíkdu. Rangama, baboiké mane, asin doyingko ajjoko tadmoto ngolum si. Odokké kinmanam doyingém sin kinmotoku, karon édé baboiké khelinam, sob, javelin throwdém, joinam korinamdém prai ngolu Mising tanié hoito kinmapé sin dubo pare. Odo légapé ngo ajjoko ngo video sok jugedi nolum kinmoto. Odokké, baboiké lo desa sampai, asengabla turyarla dulangka émna ngo asin ayangko selekela silo video sok sadda. Ai.